Lugurao, majang sikhlai masi kharmin khnari abnang, boni sgang thawa khrip khebo juthai thiladu. Saosi subung, jarni family ni khlaihi gabang ning dukhu khlaire. Basa saosi dongre, bo jabkha ekdom sele. Musi khusi dangya, nohaning dongre. Lugurao jang daobaire khaibaire, phaltu ole ning. Bupha jabkha, sain hor dukhu khlailare. Bupha bo raphaikha, phuphaikha, dangphuyakha. Sainsi saojang khamhi bisar khlailare je, ani basa ili seleman skala, bede habsaoha dangma jima. Thiyasila ang dongphaya. Masi idea maire. Ode basa khe lunghare, oi baba, era phaisang. Basa phaikha. Bupha basa khe thikha, dini ni phrang de, ning nalaibo sainbli ha, rang 1000 ani yaoha, joma rima nangma. Niya de, noha phaimengya. Bo sele bupha ni grao khe khnahi gabang ning gamangkha, ode buma dongyaba thangkha, bupha thiyaba grao buthu khe sainthi tharkha, ode buma basa ne rang 1000 yaophahi sibring hakha. Thang ebo rang khe napha ne ritha, ode thi, dini ang kamailayaba thihi. Basa sainbliya phaikha, bupha ne rang 1000 yaopha phaikha. Bupha bo tharmainkha sere rang riba thihi. Obani, basa khe thikha, ebo rang 1000 khe, hobo dikhor ha dengsentha. Basa bo phirik phirik thangkha, dikhor ha dengsenkha. Nokha naikha, buma khe, busuma ne haikhlakha. Bo sele, buma ni ala rang sainba maiyakha, obani, gamangkha. Ode, bubi dongyaba thangbukha, bupha thiyaba grao buthu khe sainthi tharbukha. Bubi bo rang rihabukha, buphlung ne. Sainbli jakha, bupha ne rang yaopha phaikha. Bupha ole ning, dikhor ha dengsenmani sanibukha. Basa ole ning phirik phirik thangkha, dengsenkha. Nokha naibukha, bupha bisik khe, aphnarao ne, haikhlabukha. Bo sele, rang maiyakha okhali. Nohala thangma nangdu, obani, okhali khusi samaikha, braha maindu. Samaihi, samaihi, masi khusi mailakha. Truck ni phrang, bustu, dukan ha, denghimani. Sainbli jakha, rang mainkha, khaja khaja, noha thangkha. Bupha ne rang yaophabukha. Ode bupha ole ning, bo rang khe dikhor ha dengsenmani sanire. Okhali basa thamsi baigohi bupha khe thire, abai, ebo rang ang jar dukhu khlaihi kamailayabase. Nabani dikhor ha dengsenma? Bupha obaha minihi grao masi thire, baba, ning sainsi dukhu khlaihi rang kamaiyaba khe ang dikhor ha dengsen thibani ili thamsi. Thikhala baola ning baba. Ang nalaibo gilimdi glaisi glaisi khusi dangre, rang thosi thosi mithimre. Bo khe ning haglai haglai khamare. Obaha ang bili dukhu nangre, thamsi baigore. Baba, ning dini ang dangyaba khe jinang, gainang, phinnang. Thiyasila ang ning jang baosi dongphaya da. Nini bo sainsi family jama. Obaha ning nadi khe jirima, gainrima? Baola ning bo khe. Basa okhali buphani grao khe khnahi muni mudi ren langre. Ode bupha khe gbaohi thire. I love you, abai. Ning dini ang khe horni phrang baigorikha. Ning dini ang khe samaorikha. Ning dini ang khe habsaoni dukhu sainthikha. I love you so much, abai. Bupha bo gabang ning khaja lakha. Okhali ni phrang nalaibo boni basa khusi dangre. Dukhu khlaire, sain hor dukhu khlaihi khlaihi gnang jalanglakha. Sainsi bo sele baolare, abai, ani khlaihi bili dukhu khlaikha. Daglaini Durga Puja ha ang abai ne masi gift rima. Finally nokha naikha, Durga Puja bo jakha. Bupha ne masi bike labuhe rikha. Bupha khaja lakha gabang ning. Khaja mani mudi glailang lakha. Ebo kharmin ni phrang jing gabang ning slingba maindu je, jini abai basa bisik ni saomin muthang khlaimani khlaihi, jani saomin jarni khajama blaodu. Khusi dangdu, rang kamaidu, thusi maibasi basa bisik ne yaophadu. Obani haglai haglai dakhama rang khe. Jekhali nini masi family janang, obaha tharmailanang. Middle class jalaphure, gnang jalaphure, nini abai. Thikhabo sainsi ning jar family yaowai lama nangma. Lugurao, abai thane, amai thane, thon bangdaoyaba ebo habsao ha musi bustu giri. Obani blaidosi buma bupha khe habsao dongba haning khajasi dengla. Ani kharmin era haning jamri lakha. Nisi hamjaokhade ani kharmin khe share khlai, like khlai, comment ri. So, juthai khrip khebo.